เพิ่นสิมา เพิ่นสิติดตามเสามาทุกต้นเลย ไฟโซลาร์เซลล์นั่นน่ะ แจ้งมาแต่ทางเขาแล้ววันนี้ หลอดแรกเขาก็ติดป้ายวัดเฮาเด้อซั่น จักว่าหลอดแรกเขาก็ติดป้ายวัดเฮานั่นแหละ แล้วก็ไหลมาตามเสาไฟเลย คำพูดนับเบิ่งแล้วมันเข้ามาฮอดวัดสามเสาพุ้นตั๊ว อื่น บางทีตอบคำถามผู้เขาถามเกี่ยวกับ เขากะฝึกคือเฮาตามที่เฮาแนะนั่นแหละ แต่ที่จริงเขาเจ้าฝึกมาก่อน แต่ว่าเขาบ่ฮู้ว่ามันเป็นหยัง เขาเจ้าก็ฝึกอานาปานสติเป็นธรรมดาของเขาเจ้า ฝึกมาเรื่อยๆ แต่ว่าบ่ฮู้เป็นหยังว่าเวลามันบ่คิดอย่างอื่น ไอ้อาการนิ่มๆ น่วงๆ สิไหลมารวมกันอยู่ระหว่างกลางหน้าผาก ก็บ่รู้ แล้วก็เกิดอาการอยากบังคับมันหนี เป็นว่าอยากบังคับมันน่ะ บ่เข้าใจว่ามันคืออีหยัง แล้วก็มีอาการหนักๆ ไปในตนในโต แล้วก็ถูกดึงหมูบลงไปก็มี ฟื้นขึ้นมา หมูบซ้าย หมูบขวา ฟื้นไป ฟื้นมา เรียกว่ามันคือหยัง บัดนี้เพิ่นมาฟังว่า ให้ฮู้มันซื่อๆ บ่ได้บ่ เป็นหยังจังไปฝืน เป็นหยังจังไปพยายามกำกับกับมัน มันเกิดหม่องใดก็เกิด บัดนี้เกิดอาการเจ็บหัว เพิ่นว่าเป็น นึบๆ เป็นหนักๆ หรือว่าเป็นปวดหัวซั่น ก็เลยว่าเบิ่งไปเรื่อยๆ มันบ่ปวดดอก ความรู้สึกมันหลอกให้เฮาออก มันหลอกให้เฮาบ่เฮ็ด บ่ทำการปฏิบัติต่อนะ เบิ่งไปเรื่อย เพิ่นว่ารู้สึกว่ามันมีเสียงแตก แตกปั๊มขึ้นกลางหัวเลย อาการหายเวอะวะว่างไปเบิดซั่น คำว่าว่างไปเบิดนั่นก็อย่าคิดว่ามันว่าง ให้รู้ว่าว่างซั่นดอก อย่าไปติดในความว่างเด้ นั่น มันสิไปติดอีกซั่นดอก แล้วก็ถามว่าอาการนี้เป็นอาการปกติบ่ เป็นอาการปกติ ที่มันบ่ปกติ เพราะว่าเฮาไปคิดให้มันเป็นไปดังใจ ที่เฮาเคยได้ยิน เคยได้ฟัง แล้วก็พยายามบังคับให้มันเป็นไปตามที่เจ้าของพอใจนั่นเอง แต่ที่จริงแล้วคือว่าเฮาเป็นผู้มีหน้าที่เบิ่งมันซื่อๆ ในความเกิด ในความดับของทุกอย่างละ ของรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัสต่างๆ ที่มันมากระทบ ให้แค่รู้สึก เห็นอยู่ซื่อๆ เราเป็นผู้ดูเฉยๆ เด้ แล้วอาการที่ว่าอาการนี้เป็นปกติบ่ ของคนฝึกอานาปานสติบ่ เป็นอาการปกติ ฟังดีๆ เด้อ มันเป็นเรื่องของจิตล้วนๆ ละ ไอ้เกี่ยวกับ ส่วนอาการนั่นน่ะ เข้ามาก็กระทบสัมผัสรู้สึกทางกาย มันสิเซ มันสิโยก มันสิหมุน มันสินิ่มน่วง มันสิดึง มันสิลังหยัง ดูเฉยๆ ดูเฉยๆ ถ้าผู้ยัง แม่นสิมืนตาเบิ่งก็ได้ แต่ว่าอย่าออกจากการทรงฌานเด้ อย่าออกจากอาการนั่น อาการที่นิ่มน่วงอยู่นั่นแหละ อย่าออก แล้วก็ประกอบกับลมหายใจ มืนตาโลด มืนตาสังเกตนั่นเลย สังเกตความคิดโลด มันสิคิดไปจังใด นั่นคืออาการปกติแล้ว บ่เป็นหยัง เพียงแต่ว่าเฮาอย่าไปใส่เจตนา ถ้าใส่เจตนาสิมีอารมณ์ทันที อารมณ์ ที่ว่าตกใจ หวาดกลัว นั่นอารมณ์ไม่พอใจละ อารมณ์อันนี้ ตกใจหรือว่ากลัว กลัวว่าบ่เป็นปกติ ย้านเจ้าของผิดปกติ เป็นปกติ แต่ว่าใจเฮาไปใส่ความหมายให้มันต่างหาก ที่จริงเฮาเป็นผู้มีความดูเฉยๆ เด้ ให้รู้อยู่เฉยๆ อย่าไปใส่ ซื่ออิหยังมัน ให้เป็นผู้รู้ ทุกอย่างมันก็แค่เกิด ก็แค่ดับ ตะกี้มันคือบ่เป็นซั่น มันสิมาเป็นอีหยังแต่เดี๋ยวนี้ ก็สิมาย้านแต่เดี๋ยวนี้บ่ เบิ่งไปเรื่อยๆ แล้วเฮาสิปล่อยทำจิตให้เป็นกลางให้ได้ แล้วผู้ใดทำจิตให้เป็นกลางได้ ผู้นั้นก็พ้นเท่านั้นแหละ จึงบอกว่าทุกคนมีหน้าที่เบิ่งซื่อๆ ได้บ่ อย่าไปใส่คุณค่าและความหมายให้มัน ถ้าไปตั้งค่ามันปั๊บ ทุกข์กับสิ่งนั้นเลย นี่ว่า จะว่าจิตติดที่ไหนไปเกิดที่นั่น เกิดเพราะว่ามีเจตนาอยากให้มันเป็นไปได้ดังใจ ตามที่ตัวเองพอใจ ตามความคิดเห็นของตน แม้แต่จิตมันยังบ่เป็นของเฮา เนี่ย ข้อสำคัญอันหนึ่ง เราไม่ได้คิด เราไม่ได้คิด ให้สังเกตในสิ่งที่บางอย่างคิดขึ้นมาเอง นั่นคือเป็นปกติของจิตเด้ มันเป็นแบบนั้น แต่ว่าเฮาอย่าไปต่อมันโดยเจตนา แต่ต่อมันโดยเจตนาแล้วมันสิมีอารมณ์ อารมณ์คือความพอใจและไม่พอใจ ความรู้สึกนี่แหละที่พอใจและไม่พอใจนี่เอง ก็เลยว่า คิดว่ารู้กับรู้ว่าคิด รู้ว่าคิดพี่เด้มันดี จักว่าล่ะ รู้ว่ามันคิด เอาก็คิดไปตี้ แต่ว่าอย่าไปใส่เจตนา มันเกิดอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจนี่สองอย่างนี่ แล้วให้ดูอยู่เฉยๆ ดูอยู่ เพราะทุกอย่างมันแค่เกิดกับดับเท่านั้นแหละ ความคิดนี่เกิด ความคิดนี่ดับ ความคิดนี่เกิด ความคิดนี่ดับ แต่ว่าถ้าเฮาเป็นผู้คิด ใส่จิตเจตนาเข้าไปยามใด อารมณ์ความรู้สึกในพอใจและไม่พอใจเกิดขึ้นเมื่อนั้นแหละ นั่นแหละ จึงบอกว่าให้เป็นผู้ดูเฉยๆ ตั้งแต่กี้เฮาบ่ทันได้มาฝึก การจับลมหายใจ การจับจุดอุณาโลม เฮาบ่รู้ด้วยซ้ำไปว่าเฮา ตั้งแต่ตื่นขึ้นมา จนเท่านอนหลับก็ยังคิดอยู่ซั่น แม้แต่นอนหลับก็ยังคิด มันธรรมดาบ่ แต่นอนหลับก็คิดเด้ นี่เฮามาฝึก จับจุดอุณาโลมหรือทรงฌาน เจริญวิหารธรรมของเฮา เรือนแห่งใจ เรือนแห่งใจ ถ้ามันมีกำลังแล้ว มันก็สิค่อยๆ เห็นไปของมันดอก นั่นแหละ มันก็ละในหั่นน่ะ ละด้วยการเห็นนั่นแหละ ละด้วยการรู้นั่นแหละ แต่ว่าอย่าไปใส่เจตนาในสิ่งที่มันเกิด ความคิดนั่นแหละเกิด เกิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ คือตาเฮาเห็นปั๊บ คิดปั๊บ เนี่ย ถ้าเฮาบ่มีเจตนาให้มันเป็นไปได้ดังใจ ในความพอใจและบ่พอใจ มันก็ดับแล้ว ดับนี่ ดับอุปาทานเด้ บ่แม่นดับแนวอื่น ความคิดนี่เกิดได้เสมอ อุปาทานคือสิ่งที่เฮายึดไว้ จากการได้ยินได้ฟัง จากการได้รู้ได้เห็นได้เคยกระทำสืบต่อกันมา จากความพอใจของตัวเองที่อยากให้เป็น นี่ กามุปาทาน ทิฏฐุปาทาน สีลัพพตุปาทาน อัตตวาทุปาทาน นี่คือความรู้สึก เนี่ย ตัวตนที่แท้จริงในความอยากให้มันเป็นไปได้ดังใจ ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจ หรืออารมณ์ความรู้สึกนั่นแหละ อันเดียวกันนั่นแหละ แล้วเฮาอยากให้มันเป็นแบบนี้ นั่นอัตตาตัวตนเกิด หรือคือเวลาเฮาโมโหให้คนอื่นนี่ ความรู้สึกของเฮาเกิดในความบ่พอใจ เฮาสิแสดงตัวตนออกมาจากความรู้สึกภายในของเฮาเอง แสดงตัวตนออกมาแล้วอธิบาย อยากให้คนอื่นเข้าใจเจ้าของ อยากให้คนอื่นลงความเห็นเจ้าของ อยากให้คนอื่นเห็นคล้อยตามที่เจ้าของคิด ที่เจ้าของเป็น เห็นมา รู้มา จำมา เนี่ย นี่แหละเอิ้นว่าอัตตวาทุปาทานทั้งหลาย อัตตะคือตัวตนนั่นแหละ ความรู้สึกที่อยู่ภายใน สิมันแสดงออกมาทั้งวาจา และกิริยาท่าทางต่างๆ แสดงลักษณะท่าทางนั้นนั่นนี่นี่และคำเว้า เนี่ย มันระบายความจริงออกมา นี่คือความจริงของบุคคลผู้นั้นยังมีตัวตนอยู่ แล้วถ้าว่าบัดนี้ บุคคลที่ถูกกล่าวตู่ใส่ร้าย หรือด่าต่อหน้าต่อตาอิหยังก็ซ่าง มันสิบ่คิดปรุงแต่งต่อไปข้างหน้าเด้ ในคำเว้าเขาด่ามานั่น มันก็รู้ว่าเขาด่าอันนั้นอันนี้ ด่าบักสารพัดด่านั่นแหละ เนี่ย มันเห็นโทษ เพราะว่าการฝึกนี่แหละ ฝึกทรงฌาน หรือฝึกอานานั่นแหละ ฝึกไป หลายๆคนก็เลยไปคาวิตก แล้วก็วิจาร อยู่ในอาการที่มันเกิดกับร่างกาย มีอาการโยก มีอาการสั่น มีอาการไข้ กายสิลอยลืมหมุน ส่วนมากประเภทนี้หลับตา ให้เฮ็ดทั้งสองอย่างเด้อ ทั้งหลับตาและลืมตา การทรงฌาน การเพ่งอยู่ในอารมณ์เดียวนั่นแหละ ทรงฌานก็ได้เพื่อให้มันมีหลักยึด ถ้าบ่มีหลักยึด มันก็ลอยไปเลย ลอยนี่คือความคิด เห็นหยังก็คิดไปให้มันได้ดังใจเจ้าของโลด เอิ้นว่าลอย ลอยไปตามตา หู จมูก ลิ้น กาย รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส แล้วก็เป็นอารมณ์ไป ลอยไป คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ เอ้ย บ่ถูก อุ้ย บ่แม่นดอก ความนั้นความนี้มีเบิด นั่นแหละ นี่อัตตาเกิดขึ้นมา ถ้าเฮาบ่มีหลักยึด ถ้าเฮามีหลักยึด แม่นเฮาสิเหลียวเบิ่งไปอยู่ แต่ว่าเฮาก็จับหลักมันไว้อยู่นี่ หลักหูดังนี่แหละ หลักลมหายใจนี่แหละ หลักอาการปีติ หรือหลักนึบๆอยู่ระหว่างกลางหน้าผากนี่แหละ ถ้าตัวนี้ออกปั๊บ แสดงว่าพุ้นมันไปสุดโตละ ไปเบิดแล้ว อาการปีติที่เกิดอะ นั่นแหละ เรียกว่าให้ ให้ฝึกไว้ มีทั้งหลับตาและลืมตา นะ เพื่อหยัง ในฌาน 1 2 3 4 นี่ มีหยัง ก็เพื่อว่าให้เกิดสมาธิ ขณิกสมาธิเนี่ย เอิ้นว่าจิตตั้งมั่นคราวเดียว จิตตั้งมั่นขณะแรก ไปมั่ง ตั้งมั่ง บ่ตั้งมั่งนะ ตั้งมั่นมั่ง บ่ตั้งมั่นมั่ง คือเฮาจับหลักน่ะ ปล่อยมือออกจากหลักมั่ง จับมือใส่หลักไปมั่ง เนี่ย อุปจาระบัดนี้เฮาจับแน่นดีแล้วบัดนี้ หลักนี่เฮาแน่นดีแล้ว อุปจาระมันเป็นหยัง สิ่งที่อุบัติขึ้นมากระทบ ให้เกิดความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจ แต่ว่าถ้ามันบ่มีความรู้สึกทั้งที่พอใจและไม่พอใจ มันก็เป็นอัปปนาซั่นตั๊ว สมาธิสามเนี่ย ขณิกสมาธิ เห็นว่า สงบชั่วขณะ ขณะนั้นสงบอยู่ในขณะนั้น แต่สงบยาวนานออกไปอีกบัดนี้ ก็เอิ้นอุปจาระนี่ รอเบิ่งสิ่งที่มากระทบ ความกระทบกระทั่งนั้น เฮาสิเกิดอารมณ์พอใจหรือบ่พอใจบ่ ถ้าบ่เกิดอารมณ์ความพอใจ บ่พอใจแล้ว อัปปนาก็ จิตตั้งมั่นในความสงบอันหาประมาณไม่ได้ ด้วยอุเบกขา นะ มันจบแล้ว อุเบกขาคือบ่มีอารมณ์เด้ อุเบกขามาจากคำว่าอุปปาติ อุปปาติเนี่ยมา คือสิ่งที่เข้ามากระทบ หรืออุบัติขึ้น เนี่ย อุบัติขึ้น ขานั่น คือมันมาจากคำว่าสังขารนั่นแหละ สิ่งทั้งปวงนี่ที่เข้ามากระทบแล้วไม่เกิดความรู้สึกทั้งที่พอใจและไม่พอใจเลย เอิ้น ว่าอุเบกขา ก็มาจากอุปปาติสังขารนั่นแหละ อุปปาติกับสังขารมาบวกกัน ภาษานี่ก็เรียนบาลี พวก ปท เก่านั่นแหละ เรียนบาลี บ่ได้แปลว่าว่างๆ วางๆ เฉยๆ มันบ่แม่นเฉยแบบนั้น มันบ่แม่นเฉยแบบปล่อยปละละเลยเด้ กูบ่สน กูเฉย กูว่าง มันบ่แม่น ใจมันบ่ว่าง ความรู้สึกมันบ่ว่าง มันต้องว่างออกจากความรู้สึกที่บ่มีความรู้สึก นะ ตัวนี้ต่างหาก อุเบกขานี่คืออุบัติขึ้น อุปปาตินี่สิ่งที่อุบัติหรือมากระทบ นะ ขา คำว่าขานี่มาจากว่าสังขาร สิ่งทั้งปวงที่เข้ามากระทบแล้ว ไม่มีความรู้สึกทั้งที่พอใจและไม่พอใจ จึงเรียกว่าอุเบกขา ตัวนี้ต่างหาก ลืมคำถามผู้นั้นอีกแล้ว เราเป็นปกติไหม เป็น ไอ้ที่ว่าคำถามสุดท้ายนั้นลืม แต่ว่าตอบให้โลด เป็นปกติไหม เป็น แต่ว่าเฮาอย่าไหลไปในสิ่งที่กระทบ ให้เข้าใจคำว่ารู้เฉยๆ ดู เฉยๆ ในสิ่งที่มันอุบัติขึ้น ในสิ่งที่มันกระทบ ดูเฉยๆ คำว่าสังขารคือทุกอย่างที่มันเข้ามาปรุงมาแต่งมากระทบเฮานั่นแหละ สังขารทั้งหลาย แต่ว่าเฮาสิไหลไปตามสิ่งที่มากระทบกระทั่งอยู่บ่ นั่นแหละ แปล ไปแยกศัพท์เอา บางคนก็อาจสิงง อุเบกขา อุเบกเนี่ยแปลว่าอุปปาติ สิ่งที่อุบัติขึ้น ขามาจากคำว่าสังขารนั่นแหละ เลยเอิ้นว่าอุเบกขา สิ่งที่เข้ามากระทบ หรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย แต่ว่าเราไม่มีอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจและไม่พอใจ ไม่ได้ให้ค่า ไม่ให้ความสำคัญในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นะ มันเลยบ่มี มันเลยเป็นอุเบกขา มันเลยเป็นกลางๆ กลางๆ ทั้งๆ ที่รู้อยู่ ทั้งๆ ที่เห็นอยู่ ทั้งๆ ที่กระทบอยู่นี่นะ เห็นอยู่ แต่ว่าไม่มีความรู้สึก เพราะว่ามันรู้ทันความเกิดความดับแล้ว มันรู้ทัน หลายๆ อย่างที่เฮาไปให้ค่าความสำคัญกับมัน ความรู้สึกนั่นแหละ เป็นอัตตา เป็นตัวตน ความรู้สึกนั่นแหละ แบ่งแยกออกมาเป็นภพ ความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจนั่นแหละ ภพได้เกิดขึ้นแล้วเด้นั่นน่ะ ไล่เบิ่งดีๆ ในปฏิจจสมุปปาทธรรมนั่นก็ดี มันก็เอิ้นว่าดับวิญญาณก็ได้ ถ้ามันรู้เท่าทันสังขารที่มากระทบเฮาแล้ว อุบัติขึ้นกับเฮาแล้ว เอิ้นว่าดับวิญญาณ บ่มีความรู้สึกที่พอใจหรือพอใจ ในสุขในทุกข์ ก็มันรู้อยู่ มันรู้อยู่ในหั่นแหละ วิญญาณคือการรับรู้สุขกับทุกข์นั่นแหละ พอใจและบ่พอใจนั่นเอง วิญญาณก็ดี ดับสังขารก็แม่น ดับวิญญาณก็แม่น นะ มันทัน เลยเอิ้นว่าดับ ดับนี่ดับอุปาทานนี่ แต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันมีอยู่ อุปาทานคือความรู้สึกอยากให้ได้ดังใจ นั่นเอง อุปะก็เลย อุปะทานะ สิ่งที่อุบัติขึ้น ทานะคือสิ่งที่ล่วงผ่านมาแล้ว แต่อยากให้มันเป็น หรือว่าอุบัติคือเก่านั่น อุปาทานก็เลย บ่ถิ่มอุปาทาน เลยเอิ้นว่ายึดมั่นถือมั่นในความพอใจคือเก่านั่นแหละ ในสิ่งที่อุบัติขึ้น อุบัติขึ้นทั้งที่มีมาแล้ว ในอดีตนั่นแหละ เอิ้นว่าดับสัญญาก็แม่น เอิ้นว่าดับสังขารก็แม่น สัญญาเวทยิตนิโรธก็แม่น ได้ทั้งนั้นแหละ บ่ได้เกี่ยวกับการเข้าฌานธรรมดาหรอก ผู้เพิ่นดับได้แล้ว เพิ่นก็เข้าฌาน เพิ่นเข้าเพื่อหยัง ถ้าเป็นฌานสี่ เพิ่นก็เข้าเพื่อระงับ พักกายของเพิ่นเอง พักวิญญาณกาย พักวิญญาณขันธ์ พักสังขารขันธ์ก็แม่น พักวิญญาณขันธ์ก็แม่น มันสิเต็มที่ ถ้ามันออกมาแล้วจังซี่ มันก็สิมีความอิ่ม มีความอิ่มเอิบ เต็มไปด้วยความบ่มีโรค บ่มีภัยนั่นแหละ บ่เมื่อย บ่ล้านะ อันหนึ่ง สอง สาม เป็นการทรง ทรงเพื่อที่จะยึดในหลักตัวนี้ เพื่อที่จะเห็น เห็นหยัง เห็นสิ่งที่เกิด แล้วเฮาสิไหลไปบ่ สังขารที่มันเข้ามากระทบ ทุกอย่างนั่นสังขารเบิดนั่นแหละ บ่ว่าสิเป็นเรื่องราวต่างๆ ก็สังขารเบิดนั่นแหละ เรื่องราวต่างๆ สิเข้ามากระทบให้เฮาฮู้เห็น ฉะนั้นเฮาจึงบ่ให้ค่า บ่ให้ความสำคัญอีหยัง เฮ็ด ให้เฮ็ดไปเรื่อยๆ เพิ่นก็ดี ส่วนคนที่งงกับความคิดที่มันเกิดขึ้นโดยไม่ได้คิด แต่ว่าไปรำคาญมัน เข้าใจผิดนะ ที่ว่าไปรำคาญมัน มึงอย่าคิด มึงคิด มันบ่แม่นแบบนั้น ให้รู้เท่าทันความคิด โดยบ่มีจิตในเจตนา เมื่อบ่มีเจตนา ความคิดอันใดที่เกิดขึ้นมาแล้ว ฮึบ เฮาก็เลยกลายเป็นผู้เห็นความคิดนั่นเอง คิดว่ารู้ นี่คนละเรื่อง ก็รู้ว่าคิดนี่นะ รู้ว่ามันคิด แต่ว่าบ่มีจิตเจตนา ถ้าบ่มีเจตนา ก็แสดงว่าบ่มีอารมณ์ในพอใจและไม่พอใจ บัดนี้เฮาฝึกในการทรงฌานแหน่ เข้าฌานแหน่ สลับไปสลับมา เฮาก็สิเริ่มเห็นความจริงส่วนที่ลึกเข้าไปอีก เห็นความจริงการเกิดดับของความคิดนี่แหละ ของจิตนี่แหละ บัดนี้ เห็นตัวนี้ ตะกี้เฮามาเห็นความจริงของกาย ของกายนี่บ่เป็นของเจ้าของแน่นอน บังคับบ่ได้แน่นอน ตายแน่นอน เนี่ย ลึกล้ำเข้ามาบัดนี้ ตัดกายออกบัดนี้ ภาษาจังซั่น ตัดกายออก จังใดมันก็ตายแน่อยู่แล้ว ตัดกาย ยังแต่เวทนา สัญญา สังขาร อันเดียวกันนั่นแหละ ความรู้สึกตัวเดียว มารวมลงนี่โลด อารมณ์ความรู้สึกนั่นเอง เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ มารวมลงนี่เลย ในความรู้สึกตัวเดียว บัดนี้ ในตัวนี้เฮาสิละตัวใดของมัน อันใดสิมากระทบแล้วถือความพอใจหรือบ่พอใจ ก็ละราคะตัวเดียว ราคะกับความยินดี ความพอใจตัวเดียวนั่นแหละ ละราคะตัวเดียวได้ ตัวบ่พอใจมันก็ละของมันเองดอก เพราะว่าความบ่พอใจก็เกิดจากความพอใจ นั่นแหละอุปาทาน ทิฏฐุปาทาน กามุปาทาน สีลพัตตุปาทาน อัตตวัตตุปาทาน ละออกเบิด คำว่าละก็คือรู้ทันมันเองนั่นแหละ รู้ทันมัน บ่ปรุงแต่งไปตามมัน บ่อยากให้มันเป็นไปได้ดังใจ คอยตามไปโดยธรรมชาติของมัน ธรรมชาติมันเกิดแบบนี้ ธรรมชาติมันไหลไปแบบนี้ ธรรมชาติมันดับไปแบบนี้ บ่มีผู้ใดสามารถบังคับธรรมชาติได้ เนี่ยต่างหากล่ะ มันก็ไหลไปของมัน ไหลไปของมัน เป็นธรรมดา คือเฮาเห็นความคิดนั่นแหละ อย่าไปงง อย่าไปสับสน บ่ต้องไปบังคับมันดอก ที่แรกก็ฝึกจังซี่ซะก่อน ก็เลยว่าให้บังคับ สตินั่นแหละ เป็นตัวบังคับ ก็เลยสติ ว่ามันคิดไปแล้วมันมีอารมณ์ ก็เลยให้มันบังคับมา ให้มันอยู่นิ่งๆ ซะก่อน โดยคำบริกรรมภาวนามั่ง ควบคุมความคิดตัวนี้ แล้วให้เกิดจุดอุณาโลมมั่ง โดยการทรงฌานหรือเจริญฌาน เจริญสติก็ว่าไป เพื่อสิให้มันอยู่ ถ้ามันอยู่แล้วมันจังเห็นเด้ อยู่หยัง มีหลักนี่ คือเฮาบังคับให้มันสงบนั่นแหละ เป็นธรรมดา ตะกี้เฮาบังคับให้มันสงบ แล้วก็ความเข้าใจในความสงบของแต่ละคน เข้าใจว่าบ่ฮู้หยังเลย บ่เห็นหยังเลย บ่มีหยังเลย พึบ ว่ะ มันคนละอันกัน บัดนี้เฮาต้องทำความเข้าใจแล้ว อ๋อ ความสงบปราศจากจิตเจตนา ความสงบปราศจากการปรุงแต่ง ทั้งๆ ที่มันนี่ สงบจากอุปาทานนั่นแหละ สงบจากความยึดมั่นถือมั่น อุปาทานขันธ์มั่ง นั่นแหละ หลายๆ อย่างที่เฮาต้องค่อยๆ ฝึกไปเรื่อยๆ เว้าให้จบมื้อเดียวก็จบอยู่ ว่าง จบเลย เนาะ หยุดตัวเดียวก็จบได้ ว่างตัวเดียวก็จบได้ บ่ต้องคิดก็จบได้ แต่ว่าเฮ็ดยากเด้เนาะ ยากกว่ายายน้อย บ่ยากดอก แค่เห็นความคิดซื่อๆ ก็เบิ่งยิ้มใส่มันโลดเนาะ บ่แม่นหัวใส่มันเด้ ยิ้มซื่อๆ จักว่ายิ้ม เคยเป็นอยู่บ่ อยู่ซี่ก็คิดปึ๊บๆๆๆ ไป เฮาก็ยิ้มเบิ่งมัน เคยเป็นบ่ล่ะ นั่นแหละ เป็นจั่งซั้นแหละ มันบ่ได้มีอารมณ์เด้ จักว่า พอใจก็มี บ่พอใจก็มี แต่ว่ามันยิ้มเอาเองแม่นเนาะ นั่นแหละ เอาจั่งซั้นล่ะ พอ เทศน์ซุมื้อจักวันสิซ่ำใดไผก็เลย